ई फोटो भजन भी एक तमारा करे। मूर्ति कोमल रामराया। जगदंबा बोलो तारा जिभे पर। हालो हाल याडी जगदंबा बोलती ती ओर जिभे पर। वाह बाबा। ई प्रसंग रामराव बापूर भावकीवाळेन देखेन करामळो तो, याडी जगदंबा बोलत छ की न बोलत छ? हाव रे। ई वात कना कडी की एक कडीर माय कुछ मत में। काशी खंडा दी। काशी खंडेती बामण बलाय। पोरा गडेर माय रामराव बापू यज्ञ लगाय। लगाय, लगाय। ये बात काय मारा एकलो थोडी देखविन तो मैं हमें सेन मालूम। हावनी। पोरार माय रामराव बापू लक्षचंडी यज्ञ लगाय। हावनी। अन यज्ञ सफल करान लीधो, पण मोरे आंगाडी। हा। बामणेन करून तो रामराव महाराज। वाह। बराबर छ? हा, महाराज। काशी खंडेर बामणरो बामणेन केला वो, काई दक्षिणा आपच बोललो। बोललो, बोललो, एकलाच बोललो केला। एकलाच बोललो काही चाहे तो। हा, डबल मार्क चान्स। अरे वो तो केला को पोरा देवीर में, पोरा गडेन आसो यज्ञ लगाय। हा। लक्षचंडी यज्ञ को सफल वेई जा। वाह रे वाह। बना अंगारेरो, बना डबीरो। हाव रे, होम छ। राकेल नाखेतू कोनी, डिझेल नाखेतू कोनी। हा। पेट्रोल नाखेतू कोनी, बना अंगारेरो होम चेती जाय। चेती जाय, चेती जाय। संदळेर लकडा लकडा घसून लागे, विधी मंत्र चालू करून लागे, विधी तीन मंत्र ती तू होम, हा, चेती जाय। वाह। बराबर छ? होम लगा मेले ते कत, धर्मशाळार बाजूर चौकीर मैरा पाडे। वाह, वाह। देवीर मुंड्यांगे ती पाच होम येते। येते। सेवालाल महाराजेर मंदिर मुंड्यांगे ती पाच होम येते। वाह, वाह, वाह। पण रामराव बापून ओर भावकीवाळ देवीर मंदिर में पग कोनी मेले दे। हा, कोनी, कोनी। एवढी यज्ञ चालू छ, धर्मशाळा कन यज्ञ, वाह, चालू छ, होम, वाह, चेतरो कोनी। बामण लोक संदळ लकडा घसरे, घस घसन अंगारच पडरो कोनी। कोनी, कोनी। विधी चालू कर मेले, मंत्र चालू कर मेले, पण अंगार काही सळगे ना, हा, नकामच छेनी। हा। पण रामराव बापून ओर भावकीवाळ केला, रामराव बापू जते ताणी मंदिरेर माई जाय नी। जाय। आणि रामराव बापू जते ताणी होमेन हात लगाय नी। हा। वते ताणी होम चेते, नकामो। छेनी ना। छे हजार पता, वाह। बोले कुकरन। हा, कु बोले आता। सारी भावकीवाळ वेताणी एक विचार कीदे, वाह। रामराव बापूर जाताणी बंगलार माय, पगेर माय पडे। बापू, हा, हम सेवालाल महाराजेन दिटे कोनी। हा। हम जेता भायान दिटे कोनी। हम बामणलाल महाराजेन दिटे कोनी। कोनी रे। ये कलियुगेरो सेवाभाया जर विये तो। हा, सेवालाल महाराज। सेवालाल महाराज तू छी। वाह, वाह। बराबर छ? तारे सरीको योगी छेनी, हम तोन वळखे ते कोनी। हा। बराबर छ? वाह। अन तू देवीरे मंदिर माय जते लगू आयस नी, हा। जते लगू वो यज्ञ होमेन हात लगायस नी, हा, छेनी। वते ताणी होम चेतेवाळो छेनी। वाह, वाह। रामराव बापून मनाय, पगेर माय पडे, हा। अन वतेती कतो को रामराव बापून बंगलार मायती, हा, देवीरे मंदिरे में ले जारे, मंदिरे माय। रामराव बापू चलो जा रो देवी रे मंदिरे माय ओदना।वाह, वाह, वाह।एक एक पगे पर हुमरे ताले अरदास बोलो जगदम्बा याडी ना। याडी ना लाग जाया जा। अरदास कीधो याडी जगदम्बा ना, हुमरे ताणी ओदना, सारी लोक रे रामराव बापूर पगे पड पडना। आसा देवता मारे। नामदेव रोयला गो रामराव बापू कना, बापू गुनो रे गोरे वळखे ते कोणी आम तो ना। सेवा भयाती भगवान, भगवान। सेवा भयाती भगवान, भगवान। नामदेव जेना रामराव बापू ओंदुर भावकी मायरो छ, ओंदुरन ओंदुरो कट्टर विरोध। हा। तसो जेले माय कैदी रोज वसे वागते ते वो भावकी भाव। वागते ते भावकी भावकी। बराबर छ? वा, वा, वा। पण रामराव बापूर पगेर माय पडताणी नामदेव रोवे लागो, बापू तोन अरदास करू लागत, तोन देवी कर आणू लागत। जरूर, जरूर। पण रामराव बापू एके टांगे पर हुबरेताणी याडी जगदंबान अरदास कीदो। कीदो, वो तो प्रार्थना कीदो। हाव रे। अन जे दिशान लक्षचंडी यज्ञ लगा मेले ते, वो दिशान रामराव बापू जारो, रामराव बापू। जारो, जारो। ये भजन सांभळताणी चालू विषय पर डॉक्टर आडे, ई दादीरो जमाई सरेवाळ, लोणारेवाळो, ओंदुर संमती 51 रुपया भेटो, भेटीबद्दल धन्यवाद। भगवान चव्हाण, ओंदुर संमती बी 51 रुपया, रामभाऊ सीताराम राठोड, ओंदुर संमती 51 रुपया, मोतीराम भानुदास राठोड, ओंदुर संमती 51 रुपया, कैलास बबन चव्हाण, ढोलकी वादकेन 51 रुपया, आणि पांडू चव्हाण, ओंदुर संमती बी, पांडू चंदू राठोड, ओंदुर संमती 51 रुपया भेट, भेटीबद्दल धन्यवाद। सेना रामराव बापूरा आशीर्वाद। चालू कार्यक्रम सुरुवात, चालू कार्यक्रम सुरू। लक्षचंडी यज्ञ लगा मेले, वो दिशाती जारो रामराव बापू ओदना। बामण लोक थरथर तुझे लाग रे जना। माझे गाव भगवान, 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 भगवान। देखताणी थरथर धुजेला बामण लोक ओदना। रामराव बापू के लागो विधी मंत्र चालू करो करना। सारी बामण लोक विचार करे, भगवान, रामराव बापू केरोछ विधी मंत्र चालू करो। हाँ। अन आज अंगार न चेतावता, होम न चेतावता, हाँ रे, तो रामराव बापूर हातेर में हमार मोत वच। मोत वच। करता रामराव बापू समझान केरो छ। हाँ रे। लगो तयारी करो भगवान, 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 भगवान। रामराव बापू जाते बराबर से बामण लोक एकडी वेगे। वाह। साधारण बामण लोक कोनी रहो? कोनी, कोनी। केरछ। जयराम सेवा चव्हाण, ओंदुर संमती 201 रुपया भेटरोछ, भेटीबद्दल धन्यवाद। ओंदून सेवा भायार आशीर्वाद। चालू कार्यक्रमे सुरुवात। और साथोसाथ हमारे गोविंद महाराज, सेवादास नगर तांडा कोठा, ओंदुर संमती भी 21 रुपया भेटरोछ, भेटीबद्दल धन्यवाद। ओंदून सेवा भायार आशीर्वाद। चालू कार्यक्रमे सुरुवात। बराबर छ। रामराव बापू चले वो, से बामण लोक बाजू में गे। आणि रामराव बापू जको ओदन होमेर माई फूल फेको। ध्यान दो एवढी। रामराव बापू होमेर माय फूल फेको, होमेन हात लगाते बराबर। हाँ, होमेन ओर मायती अग्नि निकळत। हा, निकळत, निकळत। बराबर सही। वाह। ताकत कती तरी प्रकार गोरमाटी समाजेर संतेर। संतेर माय वेती रे। हाँ। बराबर चमत्कार बताय गोरमाटी समाजेर माय आताणी। वाह। अनेक कार्य करताणी चलेगो। चलेगो, चलेगो। बराबर, जन समाजेन कती तरी प्रकारे दिशा बतावो। दिशा बतावो। कारणहाँ।मूर्ति को माला रामा राया, मूर्ति को माला रामा राया। काई करा रे बाबू, दबेरे। रामराव महाराज एक साधारण मनख्या कोनी। कोनी, कोनी महाराज। बराबर छ? कोनी। जरा, हाँ। पाटोदाती पालकी पोराना जावा बापू, पोराना जावा रे। वा, वा, वा। एक गडोळी रे मातीन आयो तो त्यागा रे।क्या बात?काई करा रे, काई करा रे बापू, त वेळे पर जगदंबा बोला रे तारा जी बे परा। वा। गेनोडी माटीन ठीक जाट्या गाय तू जाणा की भोजन में लबाड बोले जे। हा, लबाड बोले छे। राते म काई केला बस बे। हा, लबाड बोले। तो काई लबाडी करे छे। पण रामराव बापू सांदान फांदा लगाय रो काई करू, वो बात जमेवाळो कोनी। घेनोडी माटीन अटॅक आयगो तो। राम आवते राम जैन और निंदा करेवाळा मोद घर आई। हा। निंदा जमेवाळो तो निंदा जमेवाळो को। बराबर छ? वा। का वो नियमित पद्धती रेवाळ। वा, वा। कधीतरी प्रकारे चौथी पिढी कंती। हा। याडी जगदंबार भक्ती करते चले। शाबास रे। बराबर छ? घेनोडी माटी अटॅक आव, माटी डफडा वजाता वजाता जागे पर मरगो। मरगो, मरगो। बराबर छ? वा। अनसिंग पर लेगे, डॉक्टर केलावो, नाडी तपासन दिठो। हा। फोटो ले जावो केला गिनतुरे डायरेक्ट घर, कतो मुक्का न करो घर। हा, तरी वो केला माटी। माटी चलेगो दवाखाने म कसेला। कसेला, कसेला। रामराव बापून रातो 11 वाजता फोन लगा। लगा, लगा। बापू, घेनोडी मनक्या डफडा वजाता वजाता मरगो दिंडी मायरो। मरगो, मरगो केला। अब मनक्या मरगो म्हणजे आत्या कोई नी चपलो फोटो भडक जाव। जावो, जावो। ये दिंडी माई जे पर सरदा छ, जे पर भाव छ, वो देवे सारू पगेती लोक जा रे छ, चेपल छेनी, फोडा रे पगेला। शाबास। अन दिंडी मायर मनक्या मरगो के कुणाग जावो। हा, कुणाग जावो। बापू शेलो फोटो भडकस केला। जावो, जावो। तो डॉक्टर कन फोन दो केला। दो। रामराव बापू वो टाइम डॉक्टरेन बोलो। बोलो, बोलो। बराबर छ, वो टाइम दिंडी अध्यक्ष पाटोदारो, हा, लोभा गुरु वेतो। शाबास। हा, काई राठोड छ काई? हा, राठोड। हा, लोभा गुरु राठोड आबा, वो दिंडी अध्यक्ष को नारायण चव्हाण। हा, नी। वो रामराव बापू केला को, हा। डॉक्टर कन फोन दो, लोभा गुरु जो डॉक्टर कन फोन दिनो। दिनो, दिनो। डॉक्टरेन केला, डॉक्टर साहेब, मनक्या मरगो तरी बी हमारो छ। अन बच जाय तरी बी हा, मनक्या पण हमारो। एकच काम कर, मार एक विनंती तोन। हा। ई मनक्या मरगो बराबर मालम छ ना। हा, नी। वोन जको सलाइन लगा। हा। जना डॉक्टर केला बापू, मरो मरे मनक्या काई सलाइन थोडी खिंचच। हा, नी। वोर नाडी चालू छेनी, हा, वोर म रक्त चालू छ जा तो उलो सलाइन को खिंचे। वाह। जना रामराव बापू केला, खिंचे न खिंचे, तू म केरो वतरा कर, सलाइन लगा दे। हा। अन तीन रंगेर तीन औषध इंजेक्शन ती सलाइन म छोड दे। छोड दे चला। वो तो 3 वाजता पाणी मांगे, पाणी मांगे तो एक लोटा पाणी देन सोबतेर मनक्यान वठाड दे। वठाड दे चला। अब रामराव बापू जना गाजो हाय मनक्यान, वो भी साधारण, हा, और गोरेन चे कुरन मानव महाराज के सोबत। वाह, वाह, वाह। डॉक्टर खुर्ची नाकन बेसगो, ठीकच मनक्या ई पाणी मांगच काई मरो हाय। हा, देखा चला। 3 वाजता देखो हात हाले, हा। अन आपण दिंडी कतेक शिकावगी करतानी माटी केला वो मरो हाय मनक्या। शाबास। जना सोबतेर मनक्यान वठाडो, तमार मनक्या उठगो केला, वो ठीकच पाणी मांगो, वोन पाणी पराय। हा। अन वो टाइम ना पोरादेवीन लेगे। वाह, वाह। पण रामराव बापू पोऱ्या तारा निकळो को की उठतो तो। हा। रामराव बापू। हा, नी। पोऱ्या तारा निकळो को रामराव बापू उठगो, आंगोळी असने अन वेगी, देव पूजा वेगी। वेगी, वेगी। रामराव बापू दर्शन करायो। बापू, हा, ई मनक्या माटी मरगो तो राते। वाह, वाह। पण रामराव बापू केला वो जावो। हा। आई भायर दर्शन करान ला। लाव, लाव। काई छेनी केला, निसर्गेर देण छ। हाव नी। येर आपणेन केतावाळो कोनी केला, कना चालू घडामोडी काई बी। हाव नी। येर काई केतावाळो कोनी, येन पण लिंबेर, हा, पालो 7 दन खराव। खराव, खराव। रामराव बापू को, हा। 7 दन लिंबेर पालो खराव, 7 दन गावडीर गोमतीर दोई टाइम पराव। खराव, खराव। अन ये लिंबू अंगारा जको ये, वो गोमतीर म घोळन परा दो। वाह। अन नांदेडे ती एकदा ये चेकअप करा। चेकअप करा लिया केला, काई छ काई नी जो अटॅक के। वाह। काई वाळो कोनी। हा, ये। आजू माटी जको, हा, 45 वर्षेर छोरा छ। अच्छा, अच्छा, अच्छा। 10 अन 10, हा, 20, हा। 20 जोडी कतो दी टोळी होत काय। हा, नी। दी टोळी लेतानी काम कररो, मुकादम छ। हा। घेनोडी। जी। स्पेशल हमार कार्यक्रम लिदो तो घेनोडी, हमार तसे प्रचार करना के ठीक छ। हा। तो स्पेशल कार्यक्रम लिदो, जना जवान माटी हमार मधुकर भिया से। हा। अन आज ती, 20 जोडी कतो 40 मनक्या वगान लारो। लारो, लारो। रामराव बापूर आशीर्वाद ती मनक्या मरो हाय, हा, जीवतो। जीवतो। अब ये काळेर माई केरी भरोसे मर जाय, आप कोई जीवतो करेवाळो। केरी भरोसे। इना कारण केरी केती तन्नासी पीढ़ियो। हा, आगो बचायेवाळो कोई छेनी बापू। छेनी। का वो एकच आहे तो तम हमोर वळखे कोनी रे। जेर जेर आकारे पियो, जेर जेर आकारे मरो, हा। कोई बतावो छेनी। हा। हा। वो बचायेवाळो चलेगो। चलेगो, चलेगो। हमार चालू विषय पर, हा। रोहिदास पवार, रेवाळ नवहत्ती तांडा, हा, उंदूर समती 51 रुपया, दिगंबर सुखदेव पवार उंदूर समती 21 रुपया, मधुकर पांडुरंग राठोड उंदूर समती 51 रुपया, जनाबाई सुखदेव पवार उंदूर समती बी 11 रुपया भेट, भेटी बद्दल धन्यवाद। चालू कार्यक्रम सुरू। वाह, वाह। कारण मूर्ती को मारा मारा। मूर्ती को मारा मारा। जना पाणी पर चालगी तारी कार।वा, वा, वा।जगदंबा बोल र तारा जीवे पर। अरे पटेल। पाणी पर काळी कार चाली होऊन काय महाराज? हा, हा। नी भगवान मामा। ऐक बाबा। पाणी पर कार चाली हे? चालगी, हा, विश्वास भाव से। पाणी पर कार चलाय जको कुकाई चाली ती। हा। काई काई महाराज को केरे भा, हा। वो रामराव बापू बाटी खादो कोनी। हा। निरा दूधे पर, फूल फळे पर, हा, जीवन जगो, पाणी पर कार चलाय। बराबर छ? हा। रामराव बापूर गाडी, हा, एकी जागे पर बंद पडगी। पडगी, पडगी। तेलंगाणा जा रे रामराव बापू। हा। जना राजाराम ड्रायव्हर। वेतो, वेतो। तमारो बी आयो भगवान म। राजाराम ड्रायव्हर। हा। तेलंगाणा जा रे बापू, कळस मूर्ती कार्यक्रम ले मेरो। ले मेरो, ले मेरो। आपणे पेक्षा तेलंगाणा, कर्नाटके माई रामराव बापून कतराई जादा किंमत देते ते। हा, बुलाते ते लोग जादा। वो लोग काई करते ते, मधुकर भिया? हा। रामराव बापू जे तांडेर माई तारीख दे दी ना, वो टाइम म ना रामराव बापू तांडेर माई जातो तो। जातो तो, जातो। पण वो लोग काई करते ते, 2 गुंठा, 3 गुंठा, हा, जमीन रामराव बापू सारू छोड दे स्पेशल। हा, छोड दे, छोड दे। वोर म साल, हा, रू लगाना कर। लगा, वो लगा। 2 गुंठा म, 3 गुंठा म, कोई लखपति हे, आदो एकड।